Jari katte sukkuru' maki' mae ka tena otota, ka tena tu nikuta'nangko ri ahera' angkana oto apa otonu, apa nupaballi oto, nupake kemae otonu, sanna' mako naung. Punna nia' doe'nu nero' lampa, nero' tonga oto, rentalko. Tena pusing, motere'ko mae, alle mae oto, kau tommeng bissai, ka tea otoku. Ero'pa seng nappa kutalipongko kana, "Halo, rentalka'." Tena pusing to? Teamako pusing dudu ero' ammalle oto, potena otonu, apa tena doe'nu. Kau tau nia', kau tau sadarakko. Punna nuromponya nampa nia' tau susa antu, jari musuh tau tonu. Ka tau susa tau ri oto nampa nuromponya nampa nusariang. Jari tena kulle tampo dudu tau bangga punna nia' moto, tanggung jawab antu. Iya kan? Ya, makanya nia' tallasa' tepa tale-talengang nai paling hebat tenaja. Pokokna nai paling baji' iyaji injo. Tena nai ri lino paling hebat, lania'pi hebat pote injo na baji'. Iya kan? Ayyukum ahsanu 'amala, Bos. Nai paling baji' sebenarnya. Iya. Karena nia' poeng doe'na nampa sinturu' baji'na, Masya Allah. Pasti nikana to' sinturu' tau na nia' doe'na. Asal nalanggaraki susa, uh, kare. Iya memang tonti. Injo nampa pengen tau barisan ri balla'na, na natassereki kana tau susa, nampa napulung bagi akkunrari. Tenami ni jari palanginrang. Mana tena bikin mempo baji' na tempa minum palippi na nampa nangapa na kamma dudu sing ne paka-paka. Anne katte pasti marasa tongki' na nipau ni susaku, ka tau susa tongka. Padahal ka tau ettingan. Ka tau sannang antu tiana nabantu paranna tau. Iya, kukanamo nakke kamma tu doe'na kapang lambu lagi injo na mate. Ih, sadarako. Iya tomminjo lo nupattuang kau. Apakah kau selain doe'nu, ka doe'nu jaijai kau? Nikana buku kau, kammalasa kumbali tau sagang tenaga. Jari doe'nu kapang matu-matu caranya. Kaya tomminjo loanna lantambai sambayang. Kan sambayang apako memang, mingka parallu nibunga-bungai, Bos. Parallu tau nibunga-bungai siagang kamampuanta. Iya kan? Tau bilang riolo sambayanna tantu. Mingka apa bunga-bunganna sambayanna nakkulle menilang ri sa'ranna lalang ri suruga sabatunna. Rajingi mae kio'-kio' ri masigi kaya bang. Jari nia' tau bunga-bungana. Iya kan? Kau tena mungkin lamae bang ri masigi ka sibukko usaha. Doe'nu sih. Mana parallu tau banga kau biaya? Na injo raja apa ri masigi anjo anu, alle sai pammalliang anjo berasa' sajuku', pauangi kana perhatikangmi kau wattua. Yang pusing dudu. Iya kan? Berasa'nu, juku'nu, tassibulang kulle kutanggung, ka nakke deh, nakkeji lamae bang na tena wattungku. Kapan? Ngapa? Jari tena numae bang kau, ingka nggappako pahala bang ka kau biayai tu bang. Toh? Hei. Tena, tena nakke wattungku maccarama, Ustaz. Sibukka' usahaku, salapang usahaku. Injo naung tau napakapaya tinroji punna bangung nawa-nawa. Iya toh? Jari punna lamae paccarama, memang tonga. Anne Ustaz, kuballiangki' oto, kipake lampa carama. Kammanya nu. Kau pengen cal, ya, kau pengen cal Ustaz ka pun nisare. Ustaz kan jauh, teji suruh nisare. Teja, anjo sare, teji suruh, anjo nisare, teji suruh. Suro bicaramo Ustaz ka tawa sare, Ustaz antami suruga, kau apa naik moro? Kagigilko. Di dua mo mae longkosi injo tena nasaluara'. Panai' emosi. Nakke tembakan langsungmo mae. Apamo nupikkiri assare punna nu baji'? Na punna nu sala mana juta-juta tena nia' apa kaina, apa ganti gopoi? Iya toh. Nah, iya toh, apa ni barang-barang ni punna antama' ri anu baji', anu kain ri ahera'. Sijai doe'nu naseng anu sala jai napantamaki, anjari musuhji, Pak. Toh, punna jai doe'nu baji' jai napantamaki, sukkuru'ki'. Ka nia' jawa assele'na ri ahera'. Allah Ta'ala angkana punna nu baji' napantamaki doe'nu, nalebaraki Allah Ta'ala ri Al-Qur'an antu, ya kan? Punna nubalanja barang-barannu ri ero' narellai Allah Ta'ala, kamasali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Coba bayangkan. Punna nubalanja intu anunnu ri ero' nakarellang Allah Ta'ala, wassele'na intu teai nu sike'de', kakamma tongko tutu lamonga silisere' gaba, attimboi na sipoko'ji, mingka tuju tangkenna. Na tunggala' sitangke sibilangang lisere' rapponna. Jari iantu pa'balasa'na Karaeng punna nipake doitta, barang-barangta ri anu baji'. Se'reji nipassareang ri anu baji', tuju bilanganna wassele'. Jari punna 10 nupassareang, 7 sa'bu wassele'. Jari punna siju nupassareang, tuju bilanganna juta wassele'. Punna singanga nupassareang, tuju bilanganna nganga rapponna. Coba lagi. Singanga. Makanya. Teteang sirot. Tena nakammatong jambatang anjoreng ri. Iya, karena punna jambatang je mana oto pete-pete a'limbangji. Anne teteang sirot, kateai jambatang ko. Anu tipisi' kammatong u' nipue tuju, kammatongi kalewang nikanti sikapping 70 siallo taranna. Nampa injo nanisuroa limbang teai tau menteng kale-kale nai' kajai tau nalembaraki otona, napisangi balla'na, najujungi lamarina. Apa injo saba' ri lino kanu nawa-nawa na tena munero' nuciniki tau susaya. Iya kan? Tau sanna' mamo paralluna tau ingka kanania' nucita-cita oto beru seng. Kalamangana na nuballe-ballei. Tena sikali kau doe' anne padahal nia' ingka ero' nupaballi oto. Coba pikkiri. Gara-gara iami injo kau injo nu tena nutolongi taua. Awasakko. Nugappa pi nuballi tappelaki pi koncina punna terto nginrang, awasakko. Nudengeki apansanu nudengeki. Limbang mako nta'lenjo ri teteang taranga. Kapas dijatuhkan kata Nabi terbelah. Angngapami punna to'dengei oto apansa limbang. Maka terbelah tena polong-polongko. Sadar mako anjo. Jadi punna nia' mamo montoro' syukuri mamo montoro'. Mana pe umbule'le ngapa? Yang penting a'rungi. Ngapa mini montoro'na? Ngapa montoro'na? Anu sara singgarring. Sampang nualle manu calla naku ero' mo sambeangi panu tau kukulle. Masa tau pake tau bilang. Mana tu umbu le'le montoro' kateai katte naumbui. Inai ngko minawang ri bokona. Masa minawang montoro' umbu le'le mako pe ri bokona. Nakana gassing lalinna montoro' na montoro' beru pe ri bokona montoro' umbua atau usah montoro' tolong. Lanna apa tu? Daripada nupilangngeri seng na cao-cao kono nupilangngeri ngapa? Gappa mako garring. Nubalukammi untuk montoro' umbunu. Nampa nupasulukang montoro' beru kanu cicili. Ammari umbu montoro'nu ngka kau maritu umbu katena munu kaluru. Apa garring? Katena susanu mae nolle nu ate, mau pake tau lima. Nantu ia tau na montoro' tua ia tau nikuta'nangang kira-kira. Tuh. Montoro' tua jenaki garring. Pasarina aja pun manggaku kering. Lo pakai kayak maya tuh, menjuku pakai rek kalau aku. Mana sih ya mana ta'roroka duk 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 duk. Pas pas. Anu nikuta'nangang tu de'. Mulai sandala' cappi'tantu angge kappala ribbatta nikuta'. Iya, kan ada dua nanti di hari kemudian di padang mahsyar yang paling lama berdiri. Orang kaya dengan orang yang pernah jadi pemimpin. Sallona mmojoro'. Ya kan orang berdiri nanti kan 50.000 tahun. Iaminjo paling singka' anjo. Jari ngapa minjo anjo tau jaidi na bengka ia paling sallo nikuta'nang? Katte lagi tena jaidi atte 50 sa'bu taung ammojoro'. Iya, 50 sa'bu taung allo ri boko ri kenna. Nampa siallo ri ahera' sisa'bu taung ri lino. Maka siapa sallo tammojoro'? Ngapa? Jari pila' jai-jai nikuta'nang ko pila' sallo ammojoro'.